คุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ไหว้พระกัน วันพุธนี้จะมีกิจกรรมไหว้พระ ฮับศีล โยงเข้าบาตร โยงเข้าภัตตาหารเนาะ ก็คอยฟังกัน วันนี้ก็จะไหว้พระกันเน้อ ลุกกันมาพ่องแลบ่ ลุงบางเขา ลุงโอนเขา แม่บุญพินเขาเนี่ย อันนี้เปิ้นเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันเนาะ สวดมนต์ด้วยกันเน้อ เอาละเน้อ ตั้งอกตั้งใจ ไปลุกมาเถอะ ลงไปลุกมาเถอะ ขยุ้ยขยาย ฮิตะลุกมาเนี่ย นอนอยู่หาเกิดมาหนาวอยู่เนาะ บางทีบางแห่งก็ฝนตกเนี่ย แม่ทองใบ แม่ทองใบ ตี้อันปู้นเปิ้นอยู่ สันกำแพง เปิ้นว่าฝนอ้อย ฝนตก ตกลง อีโด ฝนอ้อยตกหลายพื้นที่ แต่ตังนี้มีฝุ่นเน้อ มันบอดฝุ่น อ้าว ไหว้พระพร้อมกันเน้อ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุ ทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตะโล ปุริสะธัมมะสา รถิ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปันนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตะโพ วิญญูหิติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุจุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะติตัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคละ เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญช ลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญะเขตตัง โลกัสสาติ จายันโต โพธิยา มูเล สักกะยานัง นันทิวัตตะโน เอวังตวัง วิชชะโย โหหิ จายะสุ จายะมังคะเล อะปะราจิตตะปัลลังเก สีเส ปัทวิปุคคะเล อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อะกัปปะโต ปะโมทะติ สุนะกะ ตัง สุมังคะลัง สุปะพะตัง สุหุตติตัง สุขะโน สุมุหุตโต จะ สุยิตถัง พรหมะจาริสุ ปะทักขินัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขินัง ปะทักขินัง มโน กัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เอาแล้ว ตุ๊ลุงปิ้นเก๊าปิ้นโฮ นำสวดมนต์ไหว้พระไปปิ้นตี้เรียบร้อยเนาะ ก็ขอคุณพระติตะไลยรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จงได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา ยังครูบาอาจ๋ารย์พระมหาเถรานุเถ ระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิก๋าน พระสงฆ์องค์สามเณร เจ้าตังหลายอยู่วัดอยู่วาเนาะ มีสรีติขา มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะ ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมไปใจ๋ๆ ปิ้นเน้อ นาบุญศรัทธาได้สักการะปู๋จากราบไหว้ ปิ้นตี้ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ของป้อออกแม่ออกศรัทธาตังหลายโตยเนาะ ขอไหว้สาบารมีธรรมครูบาอาจ๋ารย์เนาะ กู้ต๋นกู้องค์ แสดงความนับถืออาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ ประธานคืนสีขาว ผอ. เฮา แล้วก็ครูบาอาจ๋ารย์เนาะ ไหว้สาไปตังปูนโตยเน้อ ไหว้สาไปตังวัดศาลาโตย เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูโชติสุวรรณสอน เปิ้นฟังตุ๊ลุงนะ ครูบาเจ้าตังวัดเกศกาลามโตยไหว้สานะครับเน้อ แถมหลายตุ๊ รูปหลายต๋นหลายองค์ เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อต้านพระครู อินทญาณรังสีนะ ครูบามาเนี่ยเปิ้นก็จังฟัง ซุ่มฟังอยู่อี้นะ เวลาเปิ้นฟังแล้วเนี่ย ไปปะต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นฮ้อมกำ 500 กำพัน กาน้ำกาไฟกาอย่างอี้นะ เป๋นประจ๋ำเนาะ เมตตาบารมีธรรมครูบาอาจ๋ารย์ก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลาย บ่ว่าจะเป๋นเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุนทรธรรมานุโยค หลวงป้อใหญ่ในอำเภอดอยหล่อเฮา วัดพระธาตุโขงขาว ข้าก็ฟังตุ๊เขาอยู่นะ เอ้ยลูก เปิ้นจังฟังอยู่เนาะ แล้วก็แถมหลายวัดหลายวาเนาะ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็ฟังกั๋น สีเดียวกั๋นก็ฟังกั๋นพองเนาะ เมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโย ตุ๊ปี้หลวงสมภารเจ้าวัดปูน เหล่ายาวใต้ แต่เจ้าเปิ้นก็โทรมาหน้าไมค์ ไหว้สานะครับเน้อ ฟังกั๋นอยู่เน้ออีดอก วันนี้บ่ฮู้เป๋นจะใด เพลงมันนานออกนะ คืนของธรรมะเพื่อชุมชนนี่นะ วัดห้วยตองสักเนี่ย ยังบ่ได้เอิ้นเอ่ย ยังบ่ได้เอิ้นเอ่ยสักอัน สถานีได้ เอี้ย ตุ๊ลุงว่าหยังไป มาขี้ติดพันกั๋นเด้อ จะเอิ้นเอ่ยสถานีกั๋นเน้อ ขอขอบคุณสถานีตี้เปิ้นมีบุญคุณกับหูหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนาะ คันบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ยินออก สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินเน้อ อันนี้เป๋นแม่เบสแม่ข่ายใหญ่กำแล้วแหละนะ จังหวัดเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เปิ้นเข้าใจ๋กั๋นเวลาว่าตุ๊ลุงจะเข้ารายก๋านนี่ เปิ้นจะลุกเจ้า โอ้ย เปิ้นมาบริหารเอง เปิ้นมาเปิดสวดมนต์เจ้าหื้อหน่อยนึ่งนี่นะ แล้วเปิ้นก็มาเปิดตุ๊ลุงทอง ตุ๊ลุงก็ฟังตุ๊ลุงทองโตยนะ ข้อคิดข้อธรรมเปิ้นมีนักเนาะ แล้วก็ก่อนใก้เอาเพลงเข้าออกเจ้าหื้อหน่อย ฟังอี่ป้ออี่แม่เขาเปิ้นฟังเพลงย้อนยุคอะ โอ๊ย สมัยก่อนเน่ เบื่อลำน้ำเฮาไปแอ่วดอยนะ เบื่อปากหลองเฮาไปป่าลาน อยู่สองฝั่งปิง ก็มันจะเป๋นตี้ว่า เออ สมัยอี่ป้อก็ดี อี่แม่ก็ดี เป๋นบ่าวเป๋นสาวเมื่อก่อน ฟังไปก็ม่วนไปนะเนาะ เพลงย้อนยุคหรอก นะ อมตะนิรันดร์กาล ลูกทุ่ง ทูล ทองใจ ปอง ปรีดา พร ภิรมย์ พนม นพพร ชินกร ไกรลาศ หมู่เนี่ย สุรพงษ์ มันมีหลายเนาะ ผ่องศรี วรนุชกาเนี่ย อ่ะ ก็เปิดหื้อศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ก็ได้ฟังกั๋น เป๋นอาหารใจ๋อาหารกายกั๋นไป สถานีของวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาวา สำนักวิปัสสนา ตุปีเจริญโชติธัมโมเนาะ วัดสันโค้ง รีโมทเข้าไป เปิ้น เปิ้นอันนี้อะ เปิ้นตั้งอัตโนมัติอะนะ เสียถ้าเปิ้นตั้งหมิ่นนะ ไปมันได้ฟังเพลง มันได้ฟังเพลงลูกทุ่งบ่าเก่าสักกำ เป๋นหยังอะเนาะ คะแนนเปิ้นได้ยินเสียงตุลุงเต๊อะนะ อ้าว ขอบคุณตุปีเลินเนอ น้ำบ่อซาวา ปูน 12 กันยา จะไปลืมเนอะ งานบุญใหญ่เฮานะ ไปพบปะกั๋นแบบปี้แบบน้องเนาะ ไปฟังกั๋นแบบญาติแบบโยมเหมือนกับญาติพี่น้องตี้คุ้นเคย ครอบครัวใหญ่นะ ครอบครัวคืนเนี่ย สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา แดนดินถิ่นล้านนานี่ก็ 103.50 เนอะ ตั้งอยู่ตี้วัด ตี้อันบ้าน โฮงโง่ ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง โดยคุณรุจิตสมบัติเงาคำเนอะ ปี้อ้ายเฮาก็ เปิ้นก็ใฝ่ในธรรมเหมือนกั๋น ติดตามคลื่นสีขาวเฮามาโดยตลอด ขอบคุณเนอะ เปิ้นเป๋นตากล้องตวย แล้วก็สถานีวิทยุของป้อดมตวยเนอะ นะ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ สันป่าตองนะ ป้ออุดมพุทธวงศ์ เมื่อแลงเปิ้นก็ถวายเวลาตวย แล้วก็สถานีวิทยุอันนี้ทำโดยนะ 98.75 สถานีคลื่นวิทยุเพื่อชุมชน ธรรมะเพื่อชุมชนนะ วัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเป๊า อำเภอจอมทอง โขงเป๊านี่เปิ้นฟังกั๋นจะหลายเนาะ โอ้ โทรมาพร้อมกั๋นเนอะ พี่น้องโขงเป๊า แม่ปานีอะ แม่ปานีนี่จะลืมกั๋นไปแล้วก้าเนาะ โทรกั๋นมาพร้อมเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรม โดยอาจารย์ท่านพระครูวาปี วรมานิต เด้อ เจ้าอาวาส และก็ท่านชวลิต ชยวังโส นะ เปิ้นก็ ก็เกี่ยวสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม 106.25 โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮานะ แล้วก็ขอบคุณตุปีอุดรทั้งสองตวย ก็เกี่ยวสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย สถานีคลื่นน่านฟ้าเรดิโอ 101.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้เปิ้นจะฮับสัญญาณตี 4 ไปนะ เถิง 7 โมงเลยกำเดียวนะ ฟังธรรมกั๋นอย่างจุใจ๋ ครอบคลุมปุณณะพื้นตี้ตั้งแต่อำเภอเมือง อำเภอแม่ริม อำเภอสันทราย ดอยสะเก็ด สันกำแพง สารภี หางดง สันป่าตอง แม่วาง และอำเภอเมืองบางส่วนของละปูน แน่ โดยเราฟังได้นิดหน่อย อันนี้ก็ฟังกั๋นไปนะโยมเนอะ มาปะกั๋นแล้ววันนี้ศรัทธาญาติโยม เปิ้นว่าน่าชังจริงหนอ น่าชัง น่าชังจริงหนอ ตี้ใดถ้าหากว่าศรัทธาเนาะ จิตใจ๋เฮามันมีความโลภอยู่ในใจ๋ ตัณหาสามเหง้า โลภ โกรธ หลงเนี่ยนะ ถ้ามันอยู่ในจิตใจ๋ใผผู้ใดก็ต๋าม ตัณหาสามเหง้า โลภ โกรธ หลง โลภอยากได้ของเขา โกรธพยาบาทปองร้ายเขา หลง หลงจิตหลงใจ๋ หลงตี้ว่าจะเอาเข้าของสัมปติ เปิ้นว่าตี้ใดถ้ามีโลภ โกรธ หลง ชนนั้นนะ ชนนั้นสร้างแต่ความขัดแย้งนะ ขัดแย้งแตกแยก โลภ โกรธ หลงนะ ความโลภ ความโกรธ ความหลงสิงอยู่ในสถิตหัวใจ๋ใผก็ต๋าม อยู่บ่ม่วนกิ๋นบ่หวานเนอะ บ่มีไผ มีเปิ้น มีป้องหยังสักอย่างอะ มีเปิ้นป้อง บ่มีปี้น้อง บ่มีป้อมีแม่สักอย่าง บ่มีครูบาอาจ๋ารย์ เนี่ย อันนี้ถ้าว่ามันครอบงำจิตใจ๋เฮาแล้วนะ โลภ โกรธ หลง ก็ฝากไว้ตวย ก็เดี๋ยวก็โทรมาเนาะ ต่อไปเอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ถ้าญาติโยมทั้งหลาย คุณเปิ้นฟังกั๋นหลาย วิทยุมันดังครับ เปิ้นโทรมาอยู่ใจ๋ๆ 570 ก็ฟังกั๋นไปเนี่ย โอ้ย เปิ้นฟังกั๋นหลาย ส่งกระแสเสียงไป ว่านี่ก็ป้อนันจันทร์ ป้อนันจันทร์ เปิ้นอยู่ปู้นน่ะ เปิ้นอยู่แม่วางปู้นนะ บ้านน้ำต้น เปิ้นฟังบ้านแม่ฟองครับเนาะ นะ ก็เจริญพรไปตังพี่น้องบ้านป่าห้าปู้นตวยเนอะ เปิ้นเรียกว่าบ้านป่าแต้นเมืองจี่เนาะ พ่อมะลิ แม่บัวโรย ราชอ่อนศรี เปิ้นก็ฟังกั๋นตลอด เจ๊ไพ โดยวันนั้นก็ปะกันเนอะ อำภาพันธ์ ชัยเมืองยอง นี่ พี่น้องบ้านเลินทรายทอง เจ๊ไพ เปิ้นก็ไป ส่งกระแสเสียงไปตังผู้ใหญ่ตี้ตุ๊ลุงเคารพนับถือทำท่านหนึ่ง ปอสวัสดิ์ หรือว่าปอดำนันล่า อยู่หน้าวัด หน้าวัดน้ำดิบโลงเนี่ย เปิ้นจะฟังกวนอยู่เจ้าฮ้าเนาะ ไอ้ชัยเขาเนี่ย ถือเป็นปี้เป็นน้องกันโด ปอสวัสดิ์นันล่า ปอดำ หน้าวัดน้ำดิบโลงเนาะ ฟังกันไป แล้วก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอิ้นเอ่ยไปตางปุ้นโดยปอครู ปอครูสมบูรณ์ กันทปา นะ ปอครูสมบูรณ์ กันทปา แล้วก็ตางหลายๆ ท่านตี้เปิ้นฟังกัน ตังในเมืองเนาะ บ่ว่าจะเป๋นปอครูวัลลภ นามวงศ์พรหม บ่ว่าจะเป๋นปี้หนานเจ็ดสี ปี้หนานจรูญเขา ตังปุ้นนะ ไหว้สาบารมีตามอาจารย์ต้านพระมหาวิษณุ จารุธัมโม ตังบุญดอย ตางเนาะ บุญดอยสุเตพ ใบฎีกาประเสริฐ ปัสสันโน วันนั้นก็ปะกันเนาะ เอิ้นเอ่ยไปอย่างนั้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมเปิ้นฟังหรือบ่ฟังก็บ่ฮู้ แต่เฮานี่ฟังเปิ้นนะ เปิ้นฟังเฮา เฮาฟังเปิ้นก็ฟังกันไปอะเนาะ กำลังจิตกำลังใจกัน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มีเงินมีทองแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แบ่งเนอะ เป๋นสามส่วนสี่ส่วน พระพุทธเจ้าเปิ้นสอนหื้อแบ่งปัน แบ่งเงินเป๋นสี่ส่วน คือ ถ้ามีเงินทองแล้วนะ ศรัทธา ก็ใจ๊หนี้เก่า จะไปลืมแต๊ ๆ หนี้เก่า แม่หลวงก็เป๋นหนี้ปะนี่ โยมก็เป๋นหนี้ปะนี่ เป๋นหนี้ตี้ไหน มันจะเอาหนี้ก็ ธ.ก.ส. เนอะ มันจะเอาหนี้ตังใดมานะ หนี้ก็เป๋นหนี้ หนี้ชีวิต หนี้ปอหนี้แม่เฮาเนี่ยนะ ปอแม่เลี้ยงใหญ่หน้ากาบ้านมาแล้ว โปะโต้ เปิ้นเลี้ยงข้าวเฮามาเสี้ยงกี่ไหกี่ปันไหนา ไปเสี้ยงกี่หอม แต่ไปลืมใจ๊หนี้เก่า คือเลี้ยงปอเลี้ยงแม่เนอะ บ่าเดี๋ยวนี้เข้าสู่ยุคผู้สูงอายุนะ คนเฮามันแก่มาเถิงวันน่ะเนาะ ตุ๊ลุงก็บ่กึ๊ดฝันว่าตุ๊ลุงจะแก่สักหน้อยแหละ เอ๊ะ ตุ๊ลุงก็ว่าตุ๊ลุงนี่หนุ่มตลอดว่า เป๋น ใจ๋ ไปหันญาติ ไปหันอันเปิ้นเดียวเสี่ยวซี้กันอยู่บ้านเกิดเมืองนอนบ้านเก่าปู้นนะ โอ้ ก็คิงเขายืดเฒ่ามันเลยบ่า เอ้ยดู โอ้ย ย่างให้พอ อันนั้นไหน ย่างให้พอ เฮาก็ว่าเขาเฒ่า เฮามาส่องกระจก บ่าเฮาสะดุ้งยะ ปู้โตปิดว่าเฮาเฒ่าหรือเขาน่ะ แต่ใจ๊หนี้เก่านะโยมเนอะ หนี้เก่าก็คือเลี้ยงปอเลี้ยงแม่ เปิ้นเลี้ยงเฮาใหญ่หน้ากาบ้านมาแล้วนะ จะไปลืม มีอันใดก็เอาไปหื้อเปิ้นกินเนาะ อยู่ไกลก็โทรศัพท์มาหื้อกำลังใจ๋เปิ้นพอง ไอ้เวลามาแอ่วหาปอหาแม่ก็ติดมือมาพองเนาะ เปิ้นมักหยัง เอาข้าวเอาแกงหยังมาหื้อเปิ้นเนาะ อยู่ไกลก็ดี ถึงแม้จะน้อย แต่ว่ามันนักนะ ปอแม่เปิ้นจะซอบอก ภูมิอกภูมิใจ๋ แล้วเอาไปใจ๊หนี้ใหม่แล้วนี่ ใจ๊หนี้ใหม่เป๋นไผก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ แหมหน่อยเขาก็จะมาเลี้ยงเฮา แม่เขาได้ฟังธรรมมานะเด้อ ฟังธรรมนกแขกเต้าอะ มันไปกิน มันเป๋นหัวหน้าบริวารมันน่ะ ไปกินข้าวสาลีเปิ้นว่า ข้าวสาลีไปกินแล้วไปปอกกาบ เปิ้นว่ากินแล้วห่อมาด้วย ห่อมาตวยสองสามฮวง เป๋นว่าเปิ้นก็เอามาเลี้ยงปอเลี้ยงแม่ เลี้ยงนกตี้มันบินเหินไปไหนบ่ได้ ปีกหักพองก้ามหยังก้านี่ แน่ เป๋นโรงพยาบาลบ่า แล้วก็เลี้ยงลูกน้อยห้อยข้าง ไปไหนบ่ได้เตยนะ แหม นกกตัญญู จุนเอาเขา เขานี่ เปิ้นยับได้อะ เปิ้นเอาไปสอบถามกัน โตเก่านี่ขี้โลภ ไปแป๋งยุ้ง แป๋งสาง แป๋งเล้า ไว้อยู่ปู้นก้ายนะ เอาไปเอามา เป๋นว่า เอาไปเลี้ยงปอเลี้ยงแม่ ก็เลยเปิ้นเลยตานข้าวสาลีแถมหลายไฮ่แถมกึ่งเนอะ อันเนี้ยความกตัญญูเนาะ แล้วก็สาม เอาไปฝังดินไว้ โอ้ ก็ทำบุญนั้นแล้ว ศรัทธาฝากฝังไว้กับบวรพระพุทธศาสนา ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะมีเรื่องเล่าหื้อฟังนะ ศรัทธา คนเฮามันมีวาสนาต่อกันเด้อ ถ้ามีวาสนาต่อกันเนี่ย โอ้ เยะไปเต๊อะ มันตึงต้องกันโลด เอาไปฝังดินไว้ก็คือเอาไปทำบุญ เฮา มีเกิดมาเนี่ย มีองค์กะ 32 หูบ่าหนวก ต๋าบ่าบอด เป๋นบุญเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่าเสองค์กะนะ อย่างคนตี้เปิ้นจะไปเป๋นทหารน่ะ เปิ้นเอาเลือก เอาตี้ดี ๆ คัดเลือกโลดเนาะ คัดเลือก ถ้าว่าคนตี้ว่า ขาหักละดามเหล็ก กาเตียวกระดูก อีเปิ้นก็เมานะ เนี่ย ได้ใบดำไปเลยอะ เปิ้นคัดกรองจัดดีนะ ไปเป็นทหารเนี่ย แบกปืนแป้ก้าเอ็นน่ะเนาะ ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แล้วอันนี้ไปฝังดินไว้ก็ไปทำบุญนะ มีกินมีใจ๊ มีรถมีลาตึงมื้อตึงวัน เพราะมันมีผลเนื่องมาจากบุญจัดแล้วนะ ศรัทธา บ่ให้บ่ดีมันจะได้อะรถเนี่ย ตุ๊ลุงนี่ข้าได้เริ่มสังเนี่ย ไปไหนก็อยากตีนปุดนี่ ข้าได้เริ่มหยังก็ได้รถอะ ยามได้เนี่ย เพราะหยัง ชาติแล้วหอมได้ตานแคป เปิ้นว่าไปตานยานนี่จะได้อันยานพาหนะนะ ตานแคปนี่คือยานเนาะ ตานรองเท้านี่คือตานยาน แต่ขี่รถเตียวตังตีนนี่ มันได้ไปไหน มันได้ยามตีนจี้ดินเนาะ นั่งรถไป โอ้ย เฮาน่ะกึดยากว่าจะไปไหนมาไหนน่ะ เปิ้นนิมนต์นี่เนาะ โถ โถ อันนิมนต์กำเน้อ วันพุธนะ จะไปจะตาน 100 วันนี่นะ อันเดี๋ยวจะให้เขา ให้ผู้ช่วยเอารถไปฮับ เอาใจดีอันนี้นะ แต่ว่าตุ๊ลุงมาเองเนี่ย เดี๋ยวบ่ต้องเป็นปัญหาใหญ่แล้ว ไหนจะไปซ้อนรถที่ไหนเอ้ย กามา 15,000 เนี่ย เดี๋ยวซื้อมาหมื่นแล้วนะ รถยนต์เนี่ย เปิ้นมาถามขาย 9,000 ยังต่อได้อยู่อะ เอาขอนผีเปิ้นมาให้เนี่ยกะตุ๊ลุงเนี่ย ซื้อวันนั้นก็ได้ซ่อมวันนั้นน่ะเนอะ หลวงพ่อบอก อ้าว ต่อไปข้อ 4 เอาไปขวางลงเหวอะ ดู ขวางลงเหว ก็คือว่าเอามาเลี้ยงกินน่ะ มากินกัน กิน กินไปใจ๊ไป สัปปะนะ เอาขวางลงเหวนี่นะ กินไปใจ๊ไปขวางสัปปะนี่ คนเฮานี่นะ สะดา เอาไปใจ๊หนี้เก่า เลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ เอาไปใจ๊หนี้ใหม่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แถมหน่อยเขาจะเลี้ยงเฮายามเมื่อเฮาเฒ่า เลี้ยงหัว ไผจะเลี้ยงไผหมู่นี้ ไผจะเลี้ยงไผหมู่นี้ เลยป้อแม่เลี้ยงเต้าต๋ายก็หมู่เนาะ หวังปึง หวังปึงหวังหยังนี่นะ ปอโตซ้ำเตอนะ ลูกเกาะป้อเกาะแม่ตลอดนะ คือเกาะก็คือว่าเกาะกับป้อกับแม่ตลอด เวลาป้อแม่กิน มีชีวิตอยู่กินขวางบุขวางบะนะกะ เวลาป้อแม่ลุ่มหายต๋ายละ เป๋นหอยน้อยจานั่นนี่เนาะ แล้วก็เอาไปฝังดินไว้ ก็คือหมายความว่าร่วมทำบุญกันไป กินไปตานไป สี่ เอาขวางลงเหว ก็เอามาเลี้ยงดูครอบครัว กินไปใจ๊ไปเนาะ แหม อันนี้กำเดียวตุ๊ลุงจะเอานี่มาว่าตามกำเกินนะ เก็บหั้นเก็บนี่มาว่ากันไป อันนี้เป๋นอย่างอี้นะ สะดาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ปี้นาลง ญาณวโร อันนี้เปิ้นเป๋นเพื่อนเดียวเสี่ยวซี้ตุ๊ลุงนะ เคยคบกันมาเนี่ย จื้อเปิ้นนะ ราชทินนามเปิ้น พระครูสุวิธานนันทกิจ เปิ้นอยู่ทุ่งผึ้งปู้นนะ ตุงโฮจ้างปู้นนะ เปิ้นส่งไลน์มา อันนี้เขาท้าเนอะโต๊ะเอ้ยเนี่ย เปิ้นก็บอกว่า ผู้ที่มีวาสนาต่อกันเต้าอั้นเนอะ จึงจะผูกพันกันต่อกันนะ เฮามีวาสนาต่อกันเนี่ย สะดาญาติโยม อู้กันลงส่งกัน ปอเฮาอู้อันใดเป๋นอัน ศีลเสมอกัน แล้วก็ศรัทธาเสมอกัน บ่ขัดบ่แย้งกันนะ คุณเจื้อหรือไม่ว่าวาสนาต่อกัน พ่องก่อ ไผเจอพ่องอี้นะ คือเรื่องราวเรื่องวาสนาเนี่ยนะ มีต่อกันเนี่ยนะ อย่าหื้อว่าบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยนะ จึงบ่ได้เป๋นกัลยาณมิตรต่อกัน สมมุติว่าเฮามีความหวังดีต่อเปิ้นเนาะ อู้เปิ้น แนะนำเปิ้น จี้แนะนำ จักจวนเปิ้น แนะนำเปิ้นทำความดี แนะนำเปิ้นทำความดี จวนเปิ้นได้โดยง่าย ได้โดยง่ายดายแน่ ซ้ำเติม ไป เฮาไปกินไปตานไป ไปหั้นไปนี่ โตยกันไป หมอลุ่มๆ เป๋นหมู่เป๋นคณะอี้นะ อันนี้หมายความว่ามีวาสนาต่อกัน แต่กับอีกหลายๆ คนที่จวนเต้าใด เปิ้นก็ตึงบ่ไป จักจวนเต้าใดก็ไป จะออกกับรถนะ เปิ้นก็ยังบ่ไปเตื้อ สอนกล่าวตักเตือนเนาะ เปิ้นก็บ่ฟัง สะดา ดีกับเขา เขาก็บ่ดีกับเฮานะ คอยเฮาก็ โอ้ เป๋นกัลยาณมิตร แต่เปิ้นเป๋นมิตรเฮาอะ กับกึ๊ดว่าเฮาเนี่ยมีความประสงค์ร้ายวะ นะ บ่หันความหวังดีกับเฮาเลย อันนี้หมายความว่ามีวาสนาต่อกันนะ บ่ต้องกังวลเดือดร้อนใจ เพราะว่าทุกคนน่ะมีบุพกรรมนะ มีบุพกรรมของแต่ละคน แต่ละคนแต่ละตนเอง เพราะมันมีบุพกรรมนะ ต้องเคยมี ปัจจัยผูกฝ่ายกุศลต่อกันก่อนเนอะ ก็จะเป๋นกัลยาณมิตรกันนะ เฮาต้องมีบุญต่อกันนะ จัดแล้วปังหลังเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านะ ก็มีสิ่งตี้แม้พระองค์จะทำบ่ได้สามอย่างนะ พระพุทธเจ้าโปรดคนบ่ได้สามอย่าง มีหยังพ่อง หนึ่ง คือบ่สามารถโปรดสัตว์หื้อมี ตี้บ่มีวาสนาต่อพระพุทธองค์ได้นะ คือว่าเกยร่วมทำบุญกันมาก่อน โปรดบ่ได้นะ สอง บ่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ได้นะ กรรมเปิ้นมาทำอย่างอั้น เฮาจะมาเปลี่ยนแปลง เฮาจะมาแก้กรรมเอา บ่ได้แหละ แก้กรรมนี่บ่ได้นะ กรรมคือการกระทำ เฮาทำอย่างใดรับผลอย่างอั้นเนาะ สาม บ่สามารถโปรดสัตว์หื้อหมดไปได้นะ เปิ้นว่าเปิ้นจะได้โปรดได้หมดโด โปรดได้ก็มี ตี้โปรดบ่ได้ก็มีนะ มีอยู่หั้นเตื้อหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าของเฮานี่นะ เปิ้นกำลังแสดงธรรมอยู่ แล้วทันใดนั้นเอง พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย ก็กล่าวแก่พระอานนท์ว่า พระอานนท์เนี่ยเป็นพระอุปัฏฐากเนอะ อยู่ตั้งหลังปัดวีอยู่ตลอดเวลา บอกว่า อานนท์เอ้ย ดูก่อนอานนท์ เนี่ยเนาะ เธอจุ่งเอาถังเปล่าเนี่ยนะ ใบนี้นะ เข้าไป ไปตี้ในหมู่บ้านนี่นะ เดินไป แล้วก็จะมีหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะ ก็จะมีหญิงชราคนหนึ่ง ที่นั่ง กำลังนั่งซักผ้าอยู่นะ คนเฒ่าแม่ญิงนี่นะ นั่งซักผ้าอยู่ แล้วก็ไปขอน้ำกับเปิ้นเนอะ ขอน้ำกับเปิ้นมาสักถังดู ไอ้นะ แล้วไปแสดงกิริยาอันสุภาพอ่อนหวานเนอะ โดยปิยวาจา อู้ม่วนจาหวานใส่เนอะ คนเฒ่าแม่ญิงนี่นะ ไอ้นะ พระอานนท์ก็รับคำที่พระพุทธเจ้าสั่งไป แล้วก็นำเอาถังเปล่านี่นะ เดินตางไป เดินตางไป พระพุทธเจ้าทรงบอก ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบอกตางไป กึ๊ดไปว่า กึ๊ดในใจว่า เรื่องเล็กน้อยหมออี้ ไผตี้ทำบ่ได้ โด อานนท์นะ เอาถังเข้าไปแล้วจะ บ่ยากสักหน่อยเลย ขอน้ำเนี่ย สักถังเนี่ย ก็ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนอะ เดินตางเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ไปปะสตรีชรา คือว่าคนเฒ่าผมขาว คนเฒ่าแม่ญิงนะ คนหนึ่งกำลังซักผ้าอยู่จริงๆ นี่ พระอานนท์ก็ตำผึงตำฝังเตียวเข้าไป แล้วก็กล่าวโดยปิยวาจาอันอ่อนว่า โอ้ แม่เฒ่าเอ๋ย ขอเถอะนะ ขอเถอะข้าพเจ้าเนี่ย แม่เฒ่า แม่เฒ่าเอ๋ย เฒ่า แม่เฒ่านั้นก็เหลียวมาเนาะ หมายความว่า อัน ข้าขอน้ำสักถังเต๊อะ จะได้ไหม เอ้ยเด้อ อานนท์เปิ้นขอนะ ข้าขอน้ำสักถังเต๊อะ จะได้ไหมเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่บ่คาดคิดนะ หญิงชรานั้น พอหันหน้าพระอานนท์เต้าอั้นเอง เหมื อนกับบ่ฮู้ เหมือนกับบ่ฮู้ไปโกรธกันมาแต่เมื่อใด เอ้ยว่านะ บ่ได้หรอก บ่ได้หรอก เอ้ยเนาะ บ่ได้หรอก เอ้ยนะ น้ำนี้ ในบ่อนี้นะ เปิ้นใจ๊ได้เฉพาะกับคนตี้ในหมู่บ้านนี้เต้าอั้น คนอื่นห้าม บ่ได้ บ่ได้ก็แล้ว ไป ไป ปอนี้ แถมยังไล่พระอานนท์นำอยู่ ไล่พระอานนท์อีกเสียอย่างนั้น เนี่ย พระอานนท์ก็จึงอ้อนวอนจะหื้อก็ตามว่า ขอเต๊อะแม่เฒ่าเอ๋ย ขอน้ำสักถังเต๊อะนะ อย่างใดก็ตามก็ไร้ผล พระอานนท์สิ้นหนตางหมดหนตาง เดินตางปิ๊กโดยถังเปล่า กลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ไปแจ้งความหื้อเปิ้นฮู้เนาะ ตี้เกิดขึ้นเนาะ ตามความจริงตี้ว่าไปเกิดขึ้น แม่เฒ่านั้นเปิ้นบ่หื้อสักหน่อย พระพุทธเจ้าก็เลยทรงพยักหน้าเนาะ ก็งอกหัวนะ แล้วก็เลยบอกพระอานนท์ว่า นั่งลง นั่งลง นั่งลงนี่เกิน อ้าว ต่อไป จะหื้ออันพระสารีบุตรเนี่ย ไปขอแตนเนี่ย พระสารีบุตรไปขอ พระอานนท์นั่งรอนี่ พระสารีบุตรไป เนี่ย เปิ้นเป็นอัครสาวกเหรอ ก็ทำหน้าตี้เหมือนไป พระสารีบุตรก็ไปเนาะ พระสารีบุตรก็ไป ไปกล่าวอย่างเดียวกับอันพระอานนท์อะนะ โอ้ย แม่เฒ่าเอ๋ย แม่เฒ่า ข้าพเจ้าเนี่ย ขอน้ำสักถังเต๊อะ จะได้ก่อ ก็น่าแปลกใจ๋เนอะ ศรัทธาญาติโยม สตรีชราคนนั้นนะ บ่าก้องเหลียวหน้ามาหันพระสารีบุตรปุ๊บนี่นะ ก็ทำหน้าเหมือนกับได้ปะได้หันกับญาติตี้จากกันไปเมินนานว่า บ่ดีอกดีใจ๋ว่าหันพระอัน หันพระสารีบุตรนะ ดีอกดีใจ๋กุลีกุจอนะ เหมือนกับปะกับญาติตี้เฮาห่างกั๋นไปเมิน มาปะใส่กั๋นเนี่ย โผโต้ ดีอกดีใจ๋ เมื่อเจอกั๋นนี่ก็บ่โกรธ บ่โวยวายหยังสักอย่าง แถมยังกล่าวตอบด้วยดีๆ ว่า โอ้ เอาเลย เอาเลย ได้กะ ได้กะ สบาย ต๋ามสบายเลยเนอะ นะ มา มา พระคุณเจ้า พระคุณเจ้า มา มา อ่ะ ข้าจะจ้วยตักน้ำหื้อเนอะ นะ เนี่ยนะ อำนวยความสะดวกอะ เออ ข้าจะจ้วยตักน้ำหื้อเนอะ แม่เฒ่านะ ดีอกดีใจ๋ว่ะ ไปหันใส่พระสารีบุตรนะ ก่อนตี้พระสารีบุตรจะปิ๊กบ้าน เปิ้นก็ยังเอาของฝาก มันมีเห็ดก้าม เออ ว่าเห็ดจะไปมีเยี่ยมใด เอาของฝากเนี่ย กุลีกุจอ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเมิดเนอะ เดี๋ยวจะปิ๊กบ้านก็เดี๋ยวจะเอาของฝาก เอาไปหื้อนะ เอาของฝากมีหยัง กระเทียมโทน โอ้ บ่ใจ้กะ กระเทียมโทนนี่มันเป็นของตุ๊ปี้สมนึก เอาของฝากโอท็อปไปหื้อนะ ไอ้น่ะ รีบปิ๊กไปบ้าน เอาของฝากมาถวายพระสารีบุตร แถมจ๋ำนวนนักนะ หื้อพระสารีบุตรนำปิ๊กมา เมื่อพระสารีบุตรนำเอาน้ำมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกพระสารีบุตร นี่ นั่งลงนี่ นั่งลงนี่ ตึงสองเนี่ย อานนท์ก็นั่งนี่ เนี่ย พระอานนท์ก็สงสัย เอ๊ะ เป๋นก๋ำลัง สงสัยเป๋นก๋ำลัง จึง ทูลถามพระพุทธเจ้า เหตุใดนะ ด้วยเหตุอะไร ไอ้โด จึงเป็นเช่นนี้ พระพุทธเจ้าข้า ไอ้โด อานนท์ก็สงสัยอะ มันก็สลางสังกานะเนาะ ตี้นางปฏิเสธกับทั้งสอง แตกต่างกั๋นเช่นนี้ ก็เพราะในชาติอันล่วงแล้วมาน่ะ สตรีผู้นี้นะ แม่ญิงคนเฒ่าคนเนี่ย เปิ้นเกิดมาเป๋นสภาพเป๋นสัตว์ตาริสาร เกิดมาเป๋นหนูว่ะ หนูปุกกับหมู่นี่ เกิดมาเป๋นหนูโตหนึ่ง นี่ นางหนูโตเนี่ยก็คือมาต๋ายทำหมอ ต๋ายอยู่บนถนนนั่นแหละ พอดีพระอานนท์เนาะมาหันใส่นะ จ้าดก่อนนะ พระอานนท์มาหันใส่ในจ้าดก่อน แล้วก็เป๋น ป้อก๊าน่ะ พระอานนท์เป๋นป้อก๊าโด สมัยนั้นนะ คือปางนั้นน่ะ เดินผ่านมากะ โอ้ ก็ได้มาหันซากหนูต๋ายโตหนึ่งมาต๋ายอยู่ ต๋ายอยู่ ในใจของพระอานนท์ในตอนนั้นเกิดความตี้ว่า มีความฮู้สึกสะอิดสะเอียน ดีจ๊ะ เอ้ยเนาะ นี่มาเหม็นหนูเน่าด้วยนี่ลำเลยน่ะ เดินตางปิดจ๋มูกปิดฮูดัง แล้วก็เดินจากไป นี่ บ่สนใจ๋ใยดีหรอก เออ เปิ้นมีบุญต่อกั๋นแล้วเนี่ย แต่ เนี่ย เปิ้นมีแต่ละ แต่ตรงกั๋นข้ามกับพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่เมื่อไปหันใส่ซากหนูต๋ายนะ ก็มีความบังเกิดจิตเวทนาสงสารว่ะ ซ้ำยังเอาซากหนูโตนั้นไปฝังกลบอย่างดีเรียบร้อย นี่ ในชาตินี้พวกเจ้าตังสองก็เลยมาปะกั๋นอีกครั้งหนึ่ง นี่ ต่างกรรมต่างวาระเนาะ สิ่งที่นางปฏิบัติต่อเจ้าทั้งสองจึงเป๋นความแตกต่างกั๋นเช่นนี้แหละ เนี่ย จิตเป๋นเรื่องละเอียดอ่อนเนอะ เฮาต้องรอบคอบ บ่กล่าวล่วงผู้อื่นแม้แต่ความคิดนะ พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระอานนท์เดินไปบิณฑบาตในเมืองไวสาลี เมืองไวสาลีหรือว่าเวสาลีเนี่ยนะ พระอานนท์ไปหันนางสตรีนางหนึ่ง ยากจ๋นขนาด นางสตรีนางนี้นะ ยากจ๋น บ่ใจ้ยากจ๋นนะ ยากจ๋นข้นแค้น เป๋นตี้น่าสงสารว่ะ พระอานนท์จึงทูลถามพระพุทธเจ้า ได้โปรดเนอะ ไปโปรดนางกำเต๊อะ ไปโปรดนางกำเต๊อะ นางมีความตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่า เฮา กับนางบ่มีเหตุปัจจัยผูกต่อกั๋น นี่ เปิ้นมีบุญรวมกั๋นว่ะ ดังนั้นนางก็บ่มีศรัทธาในตั๋วเฮา นี่ เฮาก็บ่สามารถตี้จะไปโปรดนางได้ นี่ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนี่ย บางคนนี่ขี้จี้ว่ะ ต้านอาจ๋ารย์เปิ้นว่านะ ขี้จี้ขนาด ตึงกิ๋นตานหยังสักเตื้อ ไผมาบอกกิ๋นบอกตานก็ตึงบ่ตาน แม้แต่บาทเดียวอะ มีหั้นคนหนึ่ง เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้าไปขอว่า เออ เฮาเป๋นเจ้าภาพแตนธรรมาสด้วยกั๋นเนาะ กู้ลี้กู้จอว่ะ ตานหื้อจะดีว่ะ เออ แน่ เอี้ย เปิ้นมีวาสนาต่อกั๋น ออกปิ่นเกล้าเป๋นประธานเลยว่ะ 30,000 ว่ะ โธ่ นี่ มันเป๋นอี้โด มันมีวาสนาต่อกั๋น มีบุญร่วมกั๋น เดี๋ยวก่อนเด้อ ถึงไหนละ โอ้ ดังนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าเลยว่า เฮาบ่มีศรัทธาผูกพันกั๋นแต่จาติปางก่อน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงโปรดนางบ่ได้ เนี่ย พระอานนท์ก็รบเร้าทีเดียว ลองผ่อกำ ลองผ่อกำ พระพุทธเจ้าข้า ลองผ่อกำเนี่ย อยู่ขอร้องถึงสามครั้ง พระพุทธเจ้าก็เลยจึงเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยเนาะ ไปหานางนะ เมื่อยืนต่อหน้า นี่ ยืนต่อหน้านาง สตรีผู้นั้นก็กลับ บินหลังต๋ามว่า นี่ บินหลังต๋าม บ่สนใจใยดีในพระพุทธเจ้า บ่ว่าพระพุทธองค์จะเดินไปต่อหน้านางกี่ครั้ง นางก็ยังหันหลังตอบ นี่ มันจะตอบแล้ว หันหลัง กี่ครั้ง กี่ครั้งก็หันหลังใส่พระพุทธเจ้า เนี่ย มันมีศรัทธาต่อกันนะ ศรัทธา หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็เลย พระพุทธองค์ก็เลยใจ๊ฤทธิ์อะ อิทธิฤทธิ์เปิ้นนะ แปลงกายหื้อปรากฏหื้อตึงสี่ด้านเลย สี่ทิศเลยพร้อมกันนะ อันนี้นางได้จะคือต่อ นางสตรีผู้นั้นก็เลยหลับตา ปิดตาเสีย เอ๊ะ ว่าดู ไม่มอง บ่ผ่อ นะ บ่สนใจ ในพระองค์ เพราะพระอานนท์ก็จึงได้ประจักษ์แก่คำพูดของพระพุทธเจ้าว่า หากไร้วาสนา ไร้ปัจจัยผูกพันต่อกัน ก็บ่สามารถที่จะโปรดกันได้เนี่ย เหมือนกับสตรีผู้เนี่ยนะ เฮาก็อยากจะโปรดเปิ้น แต่เปิ้นบ่รับในการโปรดเฮา เพราะว่ามีวาสนาต่อกัน บ่เกยทำบุญต่อกันนะ อย่างตุ๊ลุงว่านั่นกะเนาะ คนบ้านคนหนึ่งขี้จี้เอี้ยะนะ ไผมาบอกกินบอกตานก็ไป เออ ตุ๊เจ้าตุ๊หนึ่งมานี่เปิ้นตะอ่อนอย่างได้หมู่นะ ตานเปิ้นจะเดียะเนี่ย มันมีวาสนาต่อกันเนาะ ศรัทธาเนาะ อี้เนอะ จะไปจิเนอะ ไปจิกินจิตาน นะ เปิ้นมีนักก็ฮอมนัก เฮามีน้อยก็ต๋ามบาทต๋ามแฮง คะแนนว่าฮอมเตอะเนาะ เฮาฮอมโตยก็เป๋นบริวารเปิ้นเอี้ยะนะ เฮาอยู่เดี่ยวโดด โดดเดี่ยวดาย เปิ้นกินต๋านอะอยู่เดียวเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะ มีนี่แหมขอนะ มีนี่แหมขอตุ๊ลุง เดี๋ยวก่อนเนอะ ตี้ว่าอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดนั่นนะ หนังสือบักเก่านั่นนี่นะ มีไหนเห็นนะ เขียนว่าจะดีนะ เอาอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดเนี่ย บางคนจี้โทษผู้อื่นได้ จี้โทษตัวเองบ่ได้ นี่ บางคนปิดบังผู้อื่นได้ แต่ปิดบังตัวเองบ่ได้ นี่ บางคนสอนผู้อื่นได้ แต่สอนตัวเองบ่ได้ นี่ เรื่องอื่นนี่ฮู้หมด แต่เรื่องเก่าของตัวบ่ฮู้นี่นะ บางคนสอนผู้อื่นได้ แต่สอนตัวเองบ่ได้ บางคนโกหกผู้อื่นได้ แต่โกหกตัวเองบ่ได้ แต่กันเนาะ บางคนชนะผู้อื่นได้ แต่ชนะใจตัวเองไม่ได้ นี่ อันนี้นะ แล้วก็หนังสือ หนังสือนี่มีดีนะ ศรัทธา อ่านตะลุงคึงค้นคว้าเนาะ อย่างตี้อาตมาอู้ ศรัทธา ญาติโยมได้ฟังเนี่ย ก็ค้นคว้าเอาในอินเทอร์เน็ตพ่อง ตุ๊ปีลงเปิ้นส่งมาพ่องนี่นะเนาะ แม่เดือนเพ็ญพ่องนะ ฮังแม่เดือนเพ็ญยังมีอยู่ แม่จันเรือนไสเขาเปิ้นส่งมา หนังสือนี่ปิ้นมิตรกว่าเฮาเนี่ย เฮาค้นคว้าอีกอะนะ หนังสือนี่นะ ปิ้นมิตร หนังสือนี่ปิ้นมิตรตี้ดีตี้สุด ปิ้น ครูตี้ดีตี้สุด เฮาค้นคว้าได้ดอก ปิ้นบ่าวตี้ซื่อสัตย์ตี้สุด ปิ้นยาชูกำลัง ปิ้นยาอายุวัฒนะ นี่ บางคนนี่บ่ได้นอนหนังสือนะ อ่านหนังสือวันค่ำวันค่ำอะ ดีแล้วเล่นเกมกะ ปิ้นยาปราบศัตรู ดู ปิ้นยากำจัดความ ท้อแท้ นี่ เฮาไปอ่านหยังตามเตือเฮาท้อแท้ไหมนะ เฮาไปอ่าน โอ้ ฮึดสู้ขึ้นมานี่นะ ปิ้นสนามแห่งความรู้ แต่กันเนาะ โต ค้นคว้าเถอะ อ่านไป สมองจะได้ฝึกสมอง บ่หื้อมันลืมเก่าลืมหลัง บ่หื้อมันปิ้นโรคความจ๋ำเสื่อมเนาะ ปิ้นสนามแห่งความสุข นี่ ปิ้นสนามแห่งความพักผ่อนเนี่ย แห่งการพักผ่อน อ่านหนังสือเนี่ยพักผ่อนเหมือนกันนะ ปิ้นสนามแห่งความเพลิดเพลิน นี่ บางคนก็ชอบหนังสือการ์ตูน ก็ชอบนิยาย มันจะมีหั้นหมดอะนะ เอ๊ะ ก็ความเหงานะ มันมีไหน เสาะหาก็บ่ปะ แล้วก็ ยังมีนะ แต่กะเนาะ แล้วมันอย่างนั้นเนาะ อันมาเอี้ยนเนี่ย ขี้ลืมนี่ เดี๋ยวเอาอันนี้มาว่าก่อน หนังสือมีหลายนะ ญาติโยมนะ ไผมาลุมได้นะ ตุ๊ลุงเอาไว้นี่นะ ยายนี่ อย่างกองวุ้งนี่ ก็มาเปไปอ่านนี่ก็ มันได้อันเด้อ เพราะว่ามันเป๋นกำสอนเต้านั้น ศรัทธา ตุ๊ลุงไปค้นคว้ามานะ อันนี้ก็แถมอย่างหนึ่งเนอะ ชีวิต เถรคาถา ชีวิตล้านนากับคุณค่านกหัสดีลิงค์ นี่ คนเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตายดีตายฮ้ายมันก็เหมือนกันหมด นอกจากว่ามันตายหลงกรรม คือตายก่อนวัยอันควรนะ คือมันมีคนเฮา มันตายจากหลายอย่าง คนเฮาเนี่ยเตอก็ มันเป๋นแต่กรรมอะ บางคนก็ตายในท่ามกลางลูกหลานห้อมล้อม เป๋นน้ำหูน้ำตา อาลัยฮักเนาะ อยู่กลางเติ๋นกลางโฮงคอมเนี่ย บางคนก็ไปเสี้ยงบุญตี้โฮงยา บางคนก็ไปตาย ตกกอไม้กาโด มันมีหลายนะ เปิ้นว่า ถ้ามีคนตายโหงก็มี จะมี หนึ่ง จ๊างฆ่าต๋าย โตจ๊างนี่นะมันโตใหญ่โด แต่ว่าเปิ้นบังคับได้ สอนได้ บังคับได้อย่างใดก็ได้ ก็ควาญจ๊างเนี่ยนะ มันใจ๊ขออย่างเดียวน่ะ ใจ๊ขออย่างเดียว มันฮู้โลด แต่ว่าซ้ำเตือนะ จ๊างเนี่ยนะ มันอาจจะฆ่าควาญมันได้ เพราะหยัง เวลาควาญมันน่ะไปตวยกับจ๊าง เมลิ้นจู้ตังหลังกะ จ๊างมันฮู้อยู่นะ ฆ่าเจ้ามันเนี่ย ฆ่าควาญมัน แล้วก็ต๋ายม้าดีดก็มีนะศรัทธา ม้านี่มันดีดคนโด ปวดต้มก่อนนี่ โง่ก็ดีดโด โง่นะ มันจะเหือ มันปิด ตุ๊ลุงปล่อยโง่ก่อนเนี่ย มันมีโง่โด มันจะดีใจอะเนาะ มันเฮาปล่อยมานะ ปวดต้นลิ้นเข้าไปกลางตุ๊ลุง ตักหงายวะน่ะ มันโง่น้อยแบบนี้ มันจะว่าแม่นนำเลย เฮาอยู่ตวยกูนมันเนาะ ตวยกูนมันน่ะ มันติ่นเนาะ ก่อน มันติ่นเนี่ย มันใจดี ก็ได้พึด ลิ้นเข้าไปกลางตุ๊ลุงอะ โอ้โธ่ ต๋าปอลายนะ ลิ้นไร้นี่รู้นี่เนาะ มัดหนักขนาดด้วย ต๋ายม้าดีดก็มี ต๋ายควายขวิดก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ อันนี้หมู่ตี้ต๋ายดีมดีมงามได้นะ ต๋ายควายขวิดเนี่ย ควายเนี่ยมันก็เป๋นสัตว์ตี้ว่า ใจ๊งาน ล่าไถนาก้า ลากล้อก้า ได้หมดโอ้ ควายนี่นะ หรือว่าเอาขี่ก็ได้ ได้หมดอะ ใจ๊ลากหั้นลากนี่ ควายมันฮู้กำก็มีโด แต่ควายขวิดนี่ ควายมันเป๋นควายหาดโด ควายหาดก้า หมาว่อก้า ก่อนมันมีได้ วิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนานะ ก็เวลาหมาว่อมาก้าไอ้เนี่ย ก็นะคนเฒ่านะ นั่นเนี่ย หมาว่อเนาะ โตโต้แลนกั๋น ลูกไผหลานไผเนี่ย โอ้โธ่ หมาว่อเนาะ ก่อนนี่มันจะแตนสมัยโด ก๋านฉีดยากั๋นสุนัขบ้าไอ้นั่นมันจะมีเนาะ ก๋านหมาขบเฮาแต่เป๋นว่อโตยหมาน่ะ ไอ้น่ะ อันเดียวควายหาดกั๋นนะ ควายหาดเนาะ ควายนี่นะ ก็เวลามันหาดเนี่ยมันจุนไปหมดอะ เหมือนกับจ๊างตกมันน่ะ มันฮู้จักเจ้ามาแล้วเนาะ ต๋ายควายขวิดก้า เสือขบต๋ายก็มีนะ ศรัทธา เสือขบต๋ายก็มี ไปล่าสัตว์ก้ามยังไงน่ะ เสือขบต๋าย หมีตะปบต๋ายน่ะ หมีนี่นะ มันถ้ามันจะเย่งคนเฮานะ มันจะสีกปากว่ะ มันว่าเขี้ยวมนุษย์นี่จะหื้อล้ำเหลือ ไม้ตุ่นจักใหญ่ก็ขบจนปุ๊ดว่ะ มันฮู้ว่าเปิ้นใจ๊พร้าใจ๊มุยเนาะ มันจะหันไข่หันเขี้ยวคนนี่เนี่ย ว่า สีกปากแล้วล่ะนะ แล้วก็ถูกยิงปืนสีนาดต๋ายเนี่ย ถูกปืนต๋ายก็มีจ๋ำนวนนักนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ไข้โป้ง อันนี้เปิ้นว่าไข้โป้ง ถูกยิงต๋ายก้า อันนี้ก็คือต๋ายหลงกรรม แล้วก็ถูกฟันแตงโดยหอกดาบ ต๋ายนี่ หอกดาบนี่นะ แล้วก็ถูกแตงโดยไม้แหลมต๋ายก็มีหมดอะนะ ไม้แหลมต๋าย วันนั้นก็ขุดขุมจัดเลิก จะไปล่าสัตว์นี่กะ ศรัทธา จะไปล่าสัตว์ขุดขุมจัดเลิก แล้วก็ขึ้นว่าปักไม้อยู่ตังหลุมอะ ไม้เหลี่ยม ไม้แหลมทั้งหมดอะนะ ก็หกไปก่อน ปุ๊ด ตบเป็นว่าเจ้ามันไปตกใส่ เสียบแท้ เสียบเจ้าไหมเนี่ย เออ ก็มาเยี่ยมฮู้ มันตั้งไว้ตี้ไหน ก็เพราะว่าผีอาจจะอ้ำเนาะ เนี่ย เปิ้นว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว บาลีเปิ้นว่า เฮ้ย ก็ทุกข์กะท่าน ทุกข์กะถั่ว ทุกข์กะหัวโน เนาะ แล้วก็ไฟคลอกต๋ายก็มีนะ ศรัทธาญาติโยม ไฟคลอกต๋ายนะ เมื่อก่อนนั่นนี่ ศรัทธา คนเฒ่า คนเฒ่าพ่อใจ๋ เปิ้นก็ไปเผานา ไปเผานานะ นามันจะตึบอย่างใดบ่ฮู้เนาะ เผาเข้า เผาเข้า ไฟมันรอบ มันจะหื้อบ่ฮู้เนาะ ไฟคลอกต๋ายว่ะ เอ๊ะ ลูกหลานเขาว่า อีปอเยี่ยมปิ๊กมาตำเดียว อย่าว่าไป ไปมื้อนำเหลือ ไปกลางตุงกลางนา ไปตวยผ่อ เปิ้นว่า สุมาเน่อ อยู่ดีมีสุข ปอถูกไฟคลอกต๋าย ก็มันน่าจะไปต๋ายวิดข้ามก็ได้แล้วเนาะ เออ ไฟไหม้ตอเฟืองเด้อ เนี่ย ก็ล้างเปิ้นจะมาตายอย่างอั้น ศรัทธาเนาะ นะ ล้างแต่ตายไผตายมันเนี่ย เฮาตึงวันเนี่ย ฮู้วันเกิด บ่ฮู้วันตาย เฮาแต่ตายอย่างใดก็บ่ฮู้เนาะ ถูกไฟคลอกตาย ตกต้นไม้ตายก็มีนะ ศรัทธา นะ ตกกอไม้ตาย ขึ้นกอไม้สูงเนี่ย เปิ้นว่ากั๋นไก่ปี๋ใหม่ไหมนะ เปิ้นหื้อขึ้นต้นไม้เนี่ย แล้วก็ฟ้าผ่าตายเนี่ยมีไปหน่อยเนอะ ฟ้าผ่าตาย เดี๋ยวนี้ฟ้าก็ผ่าไปเลยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขนาดงัวควาย ควายอยู่กลางทุ่งกลางนา ไปผ่าควายตายก็มีว่าดู ตายกำสองกำห้า เออ ควายมันอยู่เป๋นหมู่เนาะ ก็ควายมันบ่ใจ้มือถือนี่เนาะ จะเป๋นโดยเขามันจะแฮะ อันคืนมันจะฮับด้วยเขา โอ้ แล้วก็ถ้าว่าฟ้าผ่าควายตายเนี่ย เขามันขึ้นเป๋น เป๋นของดีนะหมออย่า เนี่ย เอาเขาควายตี้ตายฟ้าผ่าเนาะอย่า แล้วก็หมูคบตายเนี่ยเหมือนกันเนี่ย หมูนี่นะ หมูกับงูเนี่ยมันจะถูกกั๋นลูก เพราะนั้นไปอยู่กระต่าย ไปอยู่เฮ้า อยู่บุ้นไม้แปลงฮ้านน่ะ แต่ยิงหมูอ่ะ ยิงหมูป่า มาแล้วเลย หมดโต เขี้ยวงามันจัดยาวอ่ะ เล็งปืนกับแนปืนว่ะ แนปืน หมูก็โวยให้นี่ มันวิดข้าม โบกกำเดียวนี่ ปุ๊ดสามตอนว่ะ มันยังปุ๊ดงู งูกำลังจะคบหมอนั่นน่ะ หมอตี้ได้ยิงหมูน่ะ หมูมันก็ตามันหันเว้ยเลย มันแป้งูนะ โบกกำเดียวนี่ ปุ๊ดสามตอนว่างูแล้วนะ หมอนั่นนี่ เอาตัวนี้ไป เอาตัวไปฆ่ามันน้ำเศร้านะ กันมีมันเฮาก็ตายแล้ว ตายกับงูน่ะ หมากัดตายนี่ หมาคบตายก็มีนะ ศรัทธา เนี่ย ตายโดยหมาคบตาย งูคบตายก็มีนะ งูคบตายนี่ งูมันปิดนะ ศรัทธา ยัง ก็ต๋ามนะ สัตว์ตัวน้อยตี้มันมีปิดยำ สัตว์ตัวน้อยซ้ำเน็ดนะว่าแมงป่องเนี่ย ตัวนี้ ศรัทธา ตัวใหญ่ตัวมารแต๊ๆ นี่มันคบบ่เจ็บอ่ะ เขาว่า ตัวน้อยๆ นะ เน็ดนะ ก็มันจี่กำนะ ปุ๊ด แล้วไผมันเจอก็เจอเนอะ ตุ๊ลุงนี่เจอมันคบมาแล้วนะ เจอมันคบมานะ แมงป่องอ่ะ ต๋อนนั้นเปิ้นเตะโฮงก็ฮะ มันก้องไปหย่างย้าย หย่างย้ายเอาดินกระเบื้องกะ จ๊าด อันนี้ปุ๊ด เล่นเข้ามือกูแล้วเนี่ย ปุ๊ด ก็เดียวคนบ้านก็มีเนาะ คนเฒ่านั้นเปิ้นจบสิบพระคุณ มีคาถงคาถาเนี่ย ปุ๊ด เป่าฮูด เป่าฮูดนี่หายเลยอ่ะ ปุ๊ดโธ่ นี่ คาถงคาถาเนี่ยบ่ลืมได้นะ เออ ตายงูคบ ตายจุ่มน้ำนี่ก็มี ศรัทธาญาติโยม คนเฮานี่หาตี้ต๋ายมันบ่มี มันมีหมด ฮู้ว่าเฮาจะไปต๋ายตี้หั้นตี้นี่กะนี่ ต๋ายตกน้ำตกหนอง ต๋ายท้องกลมนี่ ต๋ายเกิดลูก ต๋ายพาย ต๋ายต๊องป่อง นั่งอยู่เฉยๆ ก็ต๋าย อี้ก็มีนะ อู้กั๋นแต๊ๆ นะ ศรัทธา โอ้ ศรัทธา ตุ๊ลุงหันตี้เปิ้นถ่ายคลิปมาผ่อนะ ตี้เปิ้นจะต๋ายนะ มันเข้ากล้องมันส่องยะ ก่ำลังกล่าวข่าวอยู่ก็มีนั้น ดารานะ ศรัทธา นั่งจุก อันอู้คนใหม่คนละตัวนะ ก็เดี๋ยวแม่ยิงนะ งูงาม งูงาม ลูกหั้น เฮ้ย ต๋ายแล้วว่ะ เนี่ย มันเป๋นอี้ลูก ตั้งแต่ก็ก่ำลังกิ๋นข้าวเนี่ย ดิ้น ดึกๆ ก็ต๋าย เปิ้นถ่ายคลิปมาผ่อนะ คนเราที่จะต๋ายเนี่ย มันมีทุกสถานที่หรอก เออ แล้วถ้าข้ามถนนรถมาจูนต๋าย อันนี้เฮาขอผอมขนาดเมื่อนั้นเนอะ โก เนาะ อ้าว อยู่เฉยๆ ก็อู้กั๋นต๋าย หลับต๋ายก็มี ศรัทธา ถ้าหลับต๋ายเปิ้นว่าไหลต๋าย พี่น้องตังปุ้นน่ะ ตังอีสานเปิ้นว่าไหลต๋ายน่ะ ถ้าภาษาแพทย์แปลว่าหัวใจล้มเหลวนะ ถ้าหลับต๋ายมา ถ้าจะไปวอยๆ นะลุงนะ คนเฮาตี้หลับต๋ายเนี่ย ไปวอยๆ อย่างกับฝันน่ะเนาะ แต่กับเปิ้นฝัน แล้วก็แขวนคอต๋าย แขวนคอต๋ายนี่ก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ มีหั้นก็ลายหนึ่งอะ ศรัทธา แม่หลวงฮู้จักกุ๋ยสีเปาเหรอ ก้านมันนะ ศรัทธา ก้านมันนะ เมื่อนั้นน่ะ เปิ้นถ่ายคลิปมานะ เอาไปมัดก้านมันแล้วมามัดคอแบบ มันผีมันมีเนี่ย ก็เอาปุ๋มมันไว้ตังคอเฮานี่มันเป๋นหยังนะ ตังหน้าพุ้นนะ ก็เอาไว้ตังหลังเนี่ย ผีมันกุมเนาะ ศรัทธา ไปเยียะเนอะ ไปลองกำแล้ว สำลักอาหารต๋าย แก้นข้าวนี่มีนะ ศรัทธา โป๊ดโธ่ ไผมันแก้น ฮู้นะ ตุ๊ลุงเกยแก้น มันมีประวัติ ตุ๊ลุงเกยแก้นต๋ำเขือ ซ้ำเปิ้นไปใส่อันไข่ตุ่มด้วยเนาะ โป๊ดโธ่ ต๋อนนั้นนี่ ไปจ้วยงานนี่กะ ไปจ้วยงานบวชเณรภาคฤดูร้อน ตี้วัดเหล่าดู่ ต๋อนนั้นนี่อาจ๋ารย์ นั่นเนาะ ตังปี๋นั้นหยังก็ลืมไปละ เปิ้นจัด แล้วก็เปิ้นก็เอาไปนอนปิ้นตี้ไปแผวดำตองปู้น เอาเณรไปนอนนะนะ ไปพักปิ้นตี้ไปพักตี้โฮงเฮน โฮงเฮนนั้น บ้านนั้นนะ บ้านแม่อุ๊ยหล้า แม่อุ๊ย หล้าวงสายยาเขาอะ ตรงหาดนาค เอาไปพักโฮงเฮนไหนกลางนอนกลางคืน แม่บ้านเขาเปิ้นตำเขือเล้งดอก ตุ๊ลุงก็ไห้ อันนี้ซ้ำมักเลยเนาะ เปิ้นเอาผักขมกอหยังมากับเอากิน ก็เอาสะโมหามกับมันนี่แกน่ะ ปวดท้องแก้นงึกแก้นงัก คอนี่กดไปกดมาอย่างเป็ด อย่างไก่แก้นแกบแล ปวด เอาพอน้อยมันนั้นยังมาไขโหสิอยู่อะ ปวดโธ่ สูดใจก็หมอตะกึนบ่เก่าไข่มันออกนะสะดา ไผมันแก้นเขาเนี่ยมันฮู้เนอะ ซ้ำตำเขือใส่ไข่ตุ่มไว้กันเนาะ สำลักอาหารตายเนี่ย ตัวตุ๊ลุงตายเลยนะ ตุ๊เจ้าไม่มีวันตาย มีแต่มรณภาพ ตายในวันที่ 15 ค่ำก็มีนะ หรือว่าเดือนดับเดือนปิง แล้วก็ท้องร่วงตาย ลุงต้องตายนะ แล้วก็เป็นฝีใหญ่ตาย แล้วก็เด็กอยู่ในท้องไม่ถึง 10 ปีตาย นี่ อันนี้เอามาเล่าสู่จู้กันฟังละ ว่ามันเสียงอย่างนั้นสะดาเนาะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง เอาละ สะดา ตอนนี้ไปมีตัวจ่วยหน่อยหนึ่งนะ 1 ชั่วโมงผ่านไป จะอ่านได้จือกันเนอะ สะดาเนอะ อ่านได้จือกัน อันเปิ้นฟังหานะ ตี้ไปเวงป่าเป่าวันนั้นนะกะ ตุ๊ลุงก็ได้อันเนี้ยนะ สะดาญาติโยมทั้งหลาย ก็ไม่ได้หนักได้หลาย ตุ๊ลุงก็ได้เอาอันไปหื้อกาอินเทอร์เน็ตพอง จะแยกขัด ถ้าว่าเปิ้นกาน้ำกาไฟ ตุ๊ลุงก็เอาไปหื้อหลวงพ่อ ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ดอยน้อยนี่มันปิ้นตี้ออกตี้เสริมแปลงสัตว์พร้อมหยังพอนะ สะดา เดือนหนึ่งหมื่นปลายกาไฟนี่นะ ถ้าว่าอันปิ้นยามฝนนี่ก็แปดปันกามเนี่ยกะ ตุ๊ลุงก็หันใจว่า โอ้ หลวงพ่อก็มีรายจ่ายสูงเด้อแต่ รถตึงสองคัน ก็เปิ้นซื้อน้ำมันคนเดียว ส่งเณร ถึงว่าส่งเณรไปโฮงเฮน ตุ๊ลุงก็ได้เนี่ย กาเปิ้นทำบุญมา ตุ๊ลุงก็เก็บไว้ หอมไว้ เอาไว้หื้อกามหยัง อินเทอร์เน็ต 720 เออ 30 730 กาเดียวก็ถึงเดือน กาเดียวก็ถึงเดือน มองเฮาผ่อนรถเครื่องนี่นะ 700 ปลายนี่นะ สะดา อันนี้ก็เอาไว้ปิ้นกาอินเทอร์เน็ตพองหยังพองเอกอะนะ สะดา อยู่บุญดอยนี่ก็หมื่นๆ แล้วก็มันลำจะได้หับตานตี้ไหนอะ ก็สำเร็จก็ไปออกงานก็ได้จำนวนเนี่ยนะ สะดา อู้ซื่อๆ เนี่ยนะ เอามันยำมันน่ะนะเด้อ กาอินเทอร์เน็ตเนี่ย แม่สายรุ้งพิคุณ หรือว่าวงเล็บแม่สีมอย นี่ นี่เปิ้นอยู่ 168 บ้านเสาหิน หมู่ 14 ตำบลเวียงฝาง อำเภอฝาง เชียงใหม่ โอ้ ขอบคุณนะแม่สายรุ้งเนอะ หอม 200 ก็ฮะ ยินดีหลายๆ ป้อน้อยสีโนนตาลิโย นี่ ตาลิโยมาแล้ว ตาลิโย ฟังกันอยู่ก่อ ป้อน้อยสีโนนนี่เปิ้นเป็นแก่วัดนะ รถเปิ้นมีสามสี่คันก่อน บ้านป่าไผ่ เออ บ้านป่าไม้แดงหมู่ 9 เนอะ ตำบลตุ่มโป่ง อำเภอดอยสะเก็ด หนึ่งซอง แม่อุ๊ยฟองคำ นี่ แม่อุ๊ย